Nggo, nde, ai ko kaku jadi pegawe. Oh. Lan widang dia dite pati jari dite lewat tuang pemerintah. Pokok ite bolon. Ho baju wengko dite. Itu bolon. Orang namanya, pangkat, haeng kami. Pangkat ne gala daku, aku neke lobo bekek. Neka pau kole. Porong ne pasang aku lewe mose da. Ih, keren tuh ngaji. Porong pake calar ngger wa aku sampai nggereta. Neka keta tiba siong agu apa, agu kolang. Neka tiba seringang. Neka tiba seringang. Ka ligot siong. Neka ligot siong. Porom aku kali nggitu kuli ise boten. Langkas haeng ntala. Langkas haeng ntala, uwa haeng wulang. Porong nenggang ngger peang mose dami, langkas nggereta. Lor ngger olo. Lor ngger olo. Neka manga doong kawe bombo, neka manga pangga kawe apa? Kawe hang. Neka manga doong kawe bombo, neka manga pangga kawe hang. Itu sudah, Manus. Kawe keta goet si. Alim po mesen tong lime ponggo, eme toe molor. Ita ronggo terke, ole to sing laku ta. Widang ne lime kila tapi ciapan ne. Ciar ke tombo, one hia tombo ho. Gitu. Alim po mesen apa lime ponggo, eme toe ya. Eme toe molor. Molor tombo. Gitu. Eme widang ne lime kila, tambilan ciar tombo gitu. Te hia tombo. Itu tariket nggo ga, pati masing jari, pede masing delek. Pati masing jari. Pede masing delek. Itu ngong eme ne Om Lajun, talenta sih yo. Talenta. Masing-masing. Talenta. Iya. Pati masing jari. Pede masing delek. Pede masing delek. Pati masing jari, pede masing delek, iya. Yo, tabe leso, Om Manus. Tabe ite. Yo, misang keta daku one leso ho ite nganceng cumang ite. Pas reme sibuk dite bo, aku mai Lambung Baru lejong dio lat latas 5 kintal. Ne wa te daku rencana bao ite ya, am ho istilahnya remong leson ite, pas tanggal tantung kerap, rapak reke. Iya. Aku tadi ya pas saling, pas waktu aya olo musi bolo main ga, bo bantang agu reke dite, laing le sibuk gori gejur ne te leso, sehingga teko nga cumang tau. Jadi ho keta bo leso ata pas, semoga jadi ya valid ya. Terima kasih banyak untuk kesediaan dite. Caku ya Ria, dami ya, Om Manus, coke ata bae agu pecing dite terkait adat Manggarai, cewen keta dua, adak kapuyul, adak teing tinu. Teing tinu. Teing tinu. Ai mari da sekayo na tanah cebana, go tadi ya, ite calang nganceng ko ya, apa ngasang reko dite co kita me reweng da anak ko sebagai empo laing, ko sebagai apa kata du acara teing tinu ata tua. Dan kemudian mungkin tombo kali dite, co teing tinu juga, apakah yang normalnya, yang pasnya du laring mose de kid ata tua ko du watana sisi. Kalaupun du laring mose de, co goetna, kemudian hitu ga ata perlu bae agu pecing dami. Iyo, terima kasih, Te. Iyo, iyo. Mesen keta kole ne hodea lambu dite. Iyo. Pas eme hote data tua, te keolon. Cuma dungka pala cala. Kudu bagi gi ciari, cingke gi ciret, kudu ane tembendar ngasan tombo data pa mangga maci mangga lere. Iya, iya. Ai hitu keta betuan kaeng tana lino ho. Neka hemong agu neka mamur kaeng tana lino. Ai toe ro do ita tua dite, toe ro do mese weki. Iya. Lani le manga ata tua ba bolon. Iya. Pokok tara bisa taung dite ode manga tai gitu nggo. Ole, apa balas jasa ngasang ata tua? Te hiang agu momang ise. Te hiang agu momang ise. Ai toe nganceng balas lite jasa data tua. Benar. Widang dia pati jari dise kamping ite, palampa wejong lime ata poli teing dise kamping ite. Le pai toe cukup le ngaji kaut. Loreng le pande. Loreng le pande. Loreng le pande. Toe ngaji kanang. Toe ngaji kanang. Bolos ngaji, lut musi mait pande. Bolos pande, lut musi mait ngaji. Lako ndorik sise. Lako ndorik. Lako ndorik. Itu sepatu. Tae data tua gitu nggo ga, Ngaran bolo mai ranga, Mori musi mai toni. Ise lo, wuat pande tombo ho bebolon. Ngaran bolo mai ranga. Ngaran bolo mai ranga, Mori musi mai toni. Kudu pecil ceki, tural wura. Kudu sanggen taung gauk, tombo wali dia de anak, eta na tengah sobana ta cucu. Olo tae ngasang ema laing, ko ngasang ende laing. Tae nggo, ole ema, ai ho bisa kami ta. Oh, damang weli ga. Ai haeng kawe kami kusur dumpu. Pagat manga. Pagat manga. Ai tua gami tua le tuda, itu tombo data tua dite danong, tua le tuda. Tua le tuda. Misal pala, ita la hanciwal, haeng hang kawe, itu tara nggoon, ole, kudu wali jasa dia dite ta ema agu ende. Eme nggoon ata ema ta ga pake telu wai dongkar tae data tua gaite. Tesi dia, asa ema, co teing tinu? Oh, eme olo tesi. Olo tesi. Neka langsung ka. Potong go jaun di ga kuli. Sa taburak. Oh, iya, iya. Olo tesi kuli. Olo tesi, ole ema asa ta. Ai reme kena toe de manga ya kole libur ise anak me. Damang belia. Kudut adak teing tinu te. Eme nggo tae, ndelek eme manga ta. Neka paksa. Iyo. Kadang manga ata iwon lite ompa ga. Kudu teing tinu nuk li agu mose, ata ke so daku toe de haeng kawe. Toe de ita hanciwal. Itu tara toe apa? Itu tara toe panden. Mendo kole nain get caro le, ata ke so la ke tual tudan. Main bisa panden. Bele mai kitu, itu nggo de tae ga. Ndelek eme manga nuk se. Eme ne go tae ngaji hitu go, kalau kau minta maka akan diberi. Ya. Kalau kau ketuk pintu akan dibukakan. Berkaitan se tombo Injil situ agu adat budaya Manggarai dite. Hingga bele mai kitu nite ga. Nggo de tae da ema ga. Nggo beli ge ya nak. Cepisa dite na apa gitu ge. Ai kudu kaing kolu kaku kamping ise ema. Oh, kaing so maksudnya. Kaing kudu tompa pemarun gia ngaji one nan le ma. Maksudnya, maksud bolo ga. Oh, bolo. Ise lopo ata bolo mai kia. Iyo, iyo. Nggot kole ma. Ai haeng kawe kusur dumpu dise empo me kaut anak gaki. Iyo. Eta na ta ngaso, wa na ta cucu. Ole, kudu tiba bisa dia dise e. Itu tara nggo saksi laing de meu e. Ombangan nggo'o ga benta de, giat ngaso ata rona kot giat ngaso ine wai. Benta taung, nggitu kole empo. Ine wai ata rona, etan ngaso wan cucu. Paka manga taung sise. Manga taung. Manga taung sise. Ah, eme pande hitu lite ite ga, tesi dele cengata eme puge te ngaso. Ine wai ko ata rona, tesi, nggo ema ko ende. Ai ho'o tite tuar ga. Paeng le kawe tual tuda kami wo danong ga. Kudu balas jasa dite lami a, ende ko ema. Toe nganceng landing le paeng kawe dami, itahan ciwal dami, mangan nggo lami ga. Lei rut adak teing tinu de tite. Oh. Itu de nggo masing-masing anak. Pisar kat anak, pisar kat empo. Deleke memang nggo kole ta de empo aku cata. Tegi nabit. Tegi nabit. Tegi nabit. One mai hia ema ko ende ho. One mai ema ko ende ho. Kudung nggo gawe ang salang gerak pancing ata ngalis. Palong salang lako. Palong salang lako. Bele mai hitu nite ga mangan de nggo ta de anak. Ni agiat ngaso. Oh. Bunge te mai hian, ai hia tapi ang salah. Oh, rebeng. Oh, rebeng caca. Rebeng. Berarti ya berurutan. Berurutan. Nurambo di tenta manusia. Ah, pas bahan. Bahan ite ga, hio kembali one mai haeng kawe. Oh. Eme manga i wai pat, di aho ga. Toe mole manga wai pat, wai sua, lebe ka, tae data tua ket nggo, maram ulap nruha. Maram ulap nruha. Nruha. Tapi maksud aku tahu manusia, selain benda ya, apa itu, Pak? Bahan umum itu, kan umum itu to. Yo, yo. Latan sangka anak bara botu ka. Mungkin mah bahan ko, peniti-niting anak, Pak. Mungkin semacam persembahan ko apa istilah. Te ma itu ko. Paling-paling ite ga towe wengko. Towe. Oh, towe wengko. Towe. Lipa wengko ni kan ma. Towe baju. Ko hende, ko baju. Oh, apa taya ata, apa tanu di tete tanu. Tina di te, iyo. Hadiah kat e? Anak diha, oh, empo diha tanuk. Oh, gitu. Lek nggo enu kia lopo daku. Dan baju situ lite ite ga tetap teing oni ka. Nde, ai tu a kaku li bapa. Ole, bati se ema itu tae de empo. Teing lite salang lako la tenta mi. Oh. Porom hau ata lemba ngger le, ngaji kamping ise ema tua dite. Oh, iya. Ah, begitu ya, oh, manusia. Pung pisi kita lite buka kembali one dula rincan kalau bu. Keta benda-benda apa ya, Pak? Benda, yo, benda keta apa, Pak? Eme ya, eme mesen, pagat, Pak, eme mesen. Eme senuk pagat manga haeng kawe. Kawe. Ela de lise. Ela. Itu ela. Comong etan itu? Comong etan. Ela. Nah. Eme toe lise ga, manuk. Manuk. Tetap manga nggo tae dihat manuk, tuan. Manuk apa lah sih? Biasanya eme toel manuk bakok Jepang. Oh, manuk, oh, suak manuk kita. Bakok Jepang. Nah, gitu. Syukur eme nggo ga manuk bakok asli keta. Neka keta manga campur haor-haor agu warna cemana, bulu cemana. Toe manga keta harus campur bulun ya. Co istilahn eme bakok asli itu. Hitu kudu nggo ga toto nai molor, toto nai molor kamping meu anak. Ngalis apa istilah? Ngalis bakok nai. Ngalis bakok nai, tura bakok tuka. Tura bakok tuka kamping hau ema dami ngasang anak. Ine wai ata rona, etan ngaso wan cucu. Terus ga ya, Oman, lanjutkan boleh tidak? Nggo ngapa itu, terus bo ga, nah, manga taung sebuah bahan gitu. Sehingga memang ngas bahan situ ga liup de hia ga. Liup. Ende ko ema untu selek diha hia. So acara hitu ga e, acara hanang koe kat kilo hitu ko, ko ema perlu undang atau ema perlu, perlu saksi? Toe perlu saksi. Mbaru le, mbaru lau. Toe manga benta wa'u, toe manga. Karena hitu tae hitu nggo'o ga bo sebenarnya ite. Eme neho tae data tu'a danong. Eme haeng kawe husur dumpu kat hat anak, get kat weki ruma hitu. Oh. Ai toe pengance toto keta nggo aku e poli teing gema toe tara ita lia dia. Urusan kilo ader hitu. Urusan kilo koe der hitu. Urusan kilo koe deru. Nah, ata mesen keta kali ga anak etan ngaso wan cucu lawang empo kole. Manga taung rangan. Manga taung. Deleke me nggo Mori ga manga neho siaran dite ho'o kudut wewan koe anak ata lako tadang kawe bo japa bo japa. Nitu taung se tombo nggo ole nana kudut nggitu nde itu cege. Sehingga nitu istilah data tu'a sio te nggo ga ole teing tinu mar kareng situ bo gi. Deleke me nggo'o ga manga nggo keluarga ga. Siro nggo'o oleh kita cama-cama untuk rame, rame raes gitu. Hanya kut te rame raes. Te rame raes gitu. Terus kayak Om Tanus, masuk ine apa bo gi? Intin bo gi ya, maksudnya dua mulai lonto gitu. Iya. Reweng bo gi. Co kita reweng. Sehingga reweng ite ga, toe perlu sando. So sando. Toe perlu sando atap ite. Oh. Anak ngaso capa kat ata haeng diha. Oh, harus anak ngaso. Anak ngaso. Eme nggo weta anak ngaso. Ase nu, aku wiwir watu, cangkem pake. Oh, ite weta daku te tombo. Co kat caran gampong tombo hitu, leu dise tombo. Karena eme nggo tombo lata, toe bae nai dihat tombon agu nai dihat bersangkutan. Laring cain keta bo ga wajib hiat ngaso. Hiat ngaso. Reweng, pak reweng. Hiat ngaso. Eme mendo wiwir ne hia ga, tosing agu ase. Manga. Manga ta lime landong no ne ase. Alim po mesen tong lime ponggo eme toe molor. Ita ranggoter ga ole tosing laku ta. Widang ne lime kila tapi ciapan ne. Ciar ke tombo, one hiai tombo. Alim po mesen apa lime ponggo ame toe. Eme toe molor. Molor tombo. Gitu. Eme widang ne lime kila ya tambilan ciar tombo gitu. Te hiai tombo. Itu target nggo ga pati masing jari, pede masing delek. Pati masing jari. Pede masing delek. Itu ngong ame ne om lajun talenta sih yo. Talenta. Masing-masing. Talenta. Pati masing jari. Pede masing delek. Pede. Pede masing delek. Pati masing jari, pede masing. Masing delek, iyo. Alim po mesen tong lime ponggo eme toe molor. Ita ranggoter ga ole tosing laku ta. Widang ne lime kila tapi ciapan ne. Ciar ke tombo, one hiai tombo. Gitu. Alim po mesen apa lime ponggo ame toe. Eme toe molor. Molor tombo. Gitu. Eme widang ne lime kila ya tambilan ciar tombo gitu. Te hiai tombo. Itu target nggo ga pati masing jari, pede masing delek. Pati masing jari. Pede masing delek. Itu ngong ame ne om lajun talenta sih yo. Talenta. Masing-masing. Talenta. Pati masing jari. Pede masing delek. Pede. Pede masing delek. Pati masing jari, pede masing. Masing delek, iyo. Sehingga dua acara hitu kule ite ga. Tenang kete du hitu ga. Ngaji. Ngaji adat ite. Coa nga, coa reweng da anak. Hingga reweng me ga. Ende ko ema. Eme ema tombo ming. Nggo ema. Oh, iya. Ai ite tara tu'a game o. Landing dao nawo. Amben sale ngo kawe mosi apa mose nai latan tu ami. Tual tuda kami paeng le kawe. Oleh, neo hau ngasang ema e, ko ngasang ende. Ho'o saeng kawe de ami ngasang anak dite, etan ngaso, wan cucu, anak kata rona, anak inewai. Nggitu kole empo. Nggitu kole wote dite. Nggitu kole koa dite. Nai ca anggit kami, tuka ca leleng. Toe lewang kami tuka peang e, toe woleng kami tuka one. Damam le, ho'o wali dia dite. Wali dia dite. Wali dia dite. Pungo ne me wengko weki dite. Agu takung saung lolong wae dite. Hampir ho'o lami wali dia dite. Porom ite, neka manga nai dio, neka ma tuka dio dite. Kudu hau beli tai ga, ite beli tai ga. Porom widang de ata di'an kamping ami. Neka manga biki agu behas ami ca kilo. Nggitu kule me ko kereng ende. Ga nitu liha nggo'on tai ga anak. Itu dia di hama, misalnya. Wale lemah. Iya. Ai jelas nggo tadi ga. Gitu kali rebang gitu ko. Oh, oh. Oh, ai tu'as me ulak we. Iya. Lelap eta nuru halal wat. Ata bae baet tas le meu. Iya. Toe mahan tuka bos, makanya kayang labo. Toe mahan tuka sales me wa. Haeng pake. Haeng pake. Toe menge suduk le me, me manga nuru julu. Oh, weli ga. Ho me tu'as. Neho tendeng tuka mese gaku, neho joren tuka koe. Terima kasih. Sanggen taung kawe de meu latanta. Nuk momang hiang. Nona momang de meu, agu hiang de meu kamping aku, le ngaji kole laku kamping. Eme nggulak nggereta hia ga, berarti itu dia mengundang dia punya ceki agu wura. Mori senget dia lah. Toe hanang koen bo ya tombo. Lopo. Karena dia sudah renung tadi malam. Lonto torok sama lopo. One leso hitu. One leso gitu. Ai puli nuk ga cekitu de tanggal ne, tantu rau rumong leso ngasang tingang ga, ema tombo ming. Nggo, Ma. Oh, iya. Ai ite ata tu'a gami o. Landing dao nawo. Amben sale ngo kawe mose, apa, mose nai latantu ami. Tual tu da kami paeng le kawe. Ole, neho hau ngasang ema, ko ngasang ende. Ho'o sayang kawe de. Ami ngasang anak dite etan ngaso wan cucu, anak ata rona, anak ine wai. Nggitu kole empo. Nggitu kole wote dite, nggitu kole koa dite. Nai ca anggit kami, tuka ca leleng. Toe lewang kami tuka peang e, toe woleng kami tuka one. Damang le, ho'o wali di'a dite. Wali di'a dite. Wali di'a dite. Pungon meweng ko weki dite. Agu takung saung lolong wae dite. Hampir ho'o lami wali di'a dite. Porom ite, neka manga nai dio, neka manga tuka dio dite. Kudu hau weli tai ga, ite weli tai ga. Porong widang di'a ata di'an kamping ami. Neka manga bike agu behas ami ca kilo. Nggitu kole eme ko kereng ende. Ga nitu liha nggo'on tai ga anak. Itu dia diha ma, misalnya. Wale lemah. Iya. Ai jelas nggo tadi ga. Hitu kali rebang hitu ko. Oh, oh. Oh, ai tu ase meulak we. Iya. Lelap etat nuru halal wat. Ata wae waet tas le meu. Iya. Toe me hang tuka bo'o, makanya hayang labo. Toe me hang tuka sales me wa. Hayang pake. Hayang pake. Toe menge suduk le me manga nuru julu. Oh, beli ga. Ho me tu as. Neho tendeng tuka mese gaku, neho joreng tuka koe. Terima kasih. Sanggen taung kawe de meu latang ta. Nuk, momang, hiang. Nona momang de meu, agu hiang de meu kamping aku, le ngaji kole laku kamping. Eme nggulak nggereta hia ga, berarti itu dia mengundang dia punya ceki agu wura. Mori senget dia lah. Toe hanang koen bo ya tombo. Lopo. Karena dia sudah renung tadi malam. Lonto torok sama lopo. One leso hitu. One leso gitu. Ai puli nuk ga cekitu de tanggal ne, tantu rau rumong leso ngasang tingang, takung ga balas jasa de ema data situ. Sakral lah. Sakral. Itu apa, acara itu. Bajik kita. Ami ngo pa, terke kita pleson. Pasang tanggal, tura wulang. Singgah iya aku lem bajik kita lihat. Toe hanang koen bo tombo ga, bo senget bogi. Ya tombo te tiba le ami tingang. Tapi manga pikir data ibon le kudu ngoblet, sebenarnya tidak. Toe hitu. Ata mesen ga nipu liha wintuk. Molor liha tombo kamping eman ko enden ga, itu ta yang bersangkutan. Ata mesen te side di'a. Te side di'a masa. Eme nggo tadi ga, ole coba cara wuraku. Neka paksa. Hidup gega selama huta, Om. Gega hidup, gega ya, misalnya tenga tegi nung hitu, Pak. Ole, Ma. O Ende, asa. Ha, Nana. Asa keta meu ga. Iya. Berarti meu ga bosan kole lelang hitu. Gitu. Gitu. Oh, ata mesen te sihitu, ya, ata mesen te site. Me ti bale asi na ga palok taur ga, pas bantang berarti ya. Nggo, nggeiku di'a ngaji. Bila perlu, lite keluarga support nggo. Ngaji kin kamping Mori Ngaran ngong ise lopot bebolon. Kudu senget lise keng agu kaing dite. Luar biasa ya, manusia. Ai ya budaya Manggarai ho'o neka kembeleja. Kudut tai hio te nggo ga paeng lime kawe dite. Baka lime na. Dara lime na. Paeng lime kawe. Dara lime na. Dara lime na. Dara lime na. Ita hang ciwa. Ita hang ciwa. Kudut mangan tai hio te nggo ga bolek loke baca tara, uwa gula bok leso. Tetap hiang ende agu ma dite one mai wintuk agu gauk sio wali di'a. Wali di'a kawe dite kamping sende agu sema. Ya. Ai nggo ming bidang dise nana. Eme ema agu anak agu nai nggeluk one taung. Nai nggeluk pau taung one nai dite. Lewe le depa senang mosero. Lewe le depa senang. Depa senang. Gitu. Itu paeng lime kawe dite. Baka lime na. Dara lime na. Paeng lime kawe. Dara lime na. Dara lime na. Dara lime na. Ita hang ciwa. Ita hang ciwa. Kudut mangan tai hio te nggo ga bolek loke baca tara, uwa gula bok leso. Tetap hiang ende agu ma dite one mai wintuk agu gauk sio wali di'a. Wali di'a kawe dite kamping sende agu sema. Ya. Ai nggo ming bidang dise nana. Eme ema agu anak agu nai nggeluk one taung. Nai nggeluk pau taung one nai dite. Lewe le depa senang mose. Lewe le depa senang. Depa senang. Gitu. Itu sebuah reweng apa ge, manusia? Reweng de anak kamping hia ema ko hia ende. Yo. Dua pengasang lut acara ya teng tinu hio. Teng tinu. Kemudian, co, ema cau bendan bo ge, cau bo manuk hio ge ko ela. Co kira-kira calama tombon? Toe manga perlu apa? Oh, toe perlu cau tu dah. Toe manga perlu tu dah. Hanya tombo itu kaut. Tombo itu kaut. Tapi hio lik tong apa, maksudnya sangged asik, hio, anak do apa? Ih, sangged taung. Oh. Ai liuk taung. Bolo hia ga. Ende ko ema, bolo hia onton. Bolo hia. Selek kita. Ih, selek. Tange di. Oh. Sehingga pas poli tombo hitu ga mangan de gesar dempo ga. Ma. Oh. Opo. Ko anak do, ko anak do. Ko anak do. Ko asi-asi. Ngan ca-ca hitu. Eh, ngan ca-ca gitu ga. Contoh, misalnya contoh, ni orang pang, coba kira. Contoh aku. Nde, ai ko kaku jadi pegawe. Oh, oh. Lan wida dia dite pati jari dite lewat tuang pemerintah. Pokok ite bolon. Ho baju wengko dite. Itu bolon namanya pangkat negara daku, aku neka lowo wekek. Neka pau kole. Porong depa senang aku. Lewe le mose daku. Eh, keren tuh ngaji. Porong wake calar ngger wa agu saung bembang ngger eta. Neka keta tiba siong agu apa, agu kolang. Neka tiba seringang. Neka tiba seringang. Neka ligot siong. Neka ligot siong. Porom aku kali nggitu kuling sevotem, isi langkas anak. Langkas haeng ntala. Langkas haeng ntala, uwa haeng wulang. Porom nenggang ngger peang mose dami, langkas ngger eta. Lor ngger olo. Lor ngger olo. Neka manga doong kawe bombo, neka manga pangga kawe apa? Kawe hang. Neka manga doong kawe bombo, neka manga pangga kawe hang. Ih, terus tau manus. Kawe keta goa ci, tipe tersebut. Sehingga semua ritual, nde, ai ko kaku jadi pegawe. Oh, oh. Lan wida dia dite pati jari dite lewat tuang pemerintah. Pokok ite bolon. Ho baju wengko dite. Itu bolon namanya pangkat, pangkat negara daku, aku neka lowo wekek. Neka pau kole. Porong depa senang aku. Lewe le mose daku. Eh, keren tuh ngaji. Porong wake calar ngger wa agu saung bembang ngger eta. Neka keta tiba siong agu apa, agu kolang. Neka tiba seringang. Neka tiba seringang. Neka ligot siong. Neka ligot siong. Porom aku kali nggitu kuling sevotem, isi langkas anak. Langkas haeng ntala. Langkas haeng ntala, uwa haeng wulang. Porom nenggang ngger peang mose dami, langkas ngger eta. Lor ngger olo. Lor ngger olo. Neka manga doong kawe bombo, neka manga pangga kawe apa? Kawe hang. Neka manga doong kawe bombo, neka manga pangga kawe hang. Ih, terus tau manus. Kawe keta goa ci, tipe tersebut. Sehingga semua ritual hitu ite ga gesar. Apa kat tegi dite keta du hitu? Tepo batang. Cama neho tombo Mori sulai Israel. Ha. Eme toe le ema ata aku tegi ri meu toe em cai let. Landing liga lut aku taung meu mangal aku tei apa tegi ri meu pasti tei. Nih du laring cain borobon dite buka. Ame ketok apa ta? Para ta? Buka laku para. Buka. Buka, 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 yo. Ame ya, te tegi ya ikang ya, te lah. Pasti te. Ikang. Apa te tegi ta? Apa te? Te ta. Yang penting lut agu lorong. Lut agu lorong. Apa bate toing agu titong dak. Ya, luar biasa ya, apa te hone, Awanus. Terima kasih banyak. Wali dia, Awanus. Terima kasih, te. Tanta apa ngasang reweng de anak dua teng tinu. Teng tinu. Dua laring mose bo e. Laring mose. Dua maki da tua, nde, mama kita tua. Mungkin na tesuan tong, ngerolong ko di tong, co eme teng tinu, wa gitu tua. Mungkin laning le itang agu nangki. Mungkin itu tara, ya, olo apa sekonde, eh? Iya, istirahat. Iya.